Shé:kon sewakwé:kon, Iakowennahiatonhni iónkiats tánon' Tsi Tkarón:to ken' í:ke's nòn:wa, tánon' nikarihwésha entewatáhsawen' tehatinónniahkwa'. And just a reminder, all you dancers, and when you look upon them, there's something that is É:so nihá:ti Rononkwehón:we néne akwáh tsi ok nón:we iehonné:skwe' Tsi Tkarón:to Powwow. Tánon' ò:ni' wakhé:ken' tóhkara nihá:ti Ohswekenhá:ka. Wa'tiakwahthá:ren' ne kí:ken tekeniiáhse tekenón:kwe néne Siberia nitioné:non. Wa'ontathró:ri' tetsatié:ren, wa'ontaterihwahserá:ko', ha' tó:ske. Kwah í:ken tsi ioskátste' ne onónha aonahkwénnia'. É:so nihá:ti rontkè:rons iehonné:skwe' néne aonatsheronniáhtshera rontkè:rons, tánon' é:so nahò:ten'shòn:'a enwá:ton' ahsatkáhtho' tánon' ahshní:non'. É:so nihá:ti wa'thatinónniahkwe' néne aonhà:'a tioiánere' taienónniahkwe' taiontóhetste'. Tékeni iawén:re tewen'niáwe nikahwístake. Iah é:so tsi tewahétken'. Tóhkara nihá:ti wahonterennó:ten' eh nón:we, tánon' wa'iethiiatahonhsatá:te' ne kí:ken iakón:kwe, tánon' onkon'wéskwen'. Shine, shine, shine. I know things are gonna be alright. I know because all that I see is shine, shine, shine. Wa'katerò:roke' tsi tehatinónniahkwa' ne smoke dance. Kwah í:ken tsi onkon'wéskwen'. Kwah í:ken tsi ioiánere' tsi wa'thatinónniahkwe' tánon' wé:ne tsi akwé:kon wahonon'wéskwen'. Ostòn:ha wentó:re' aiontatia'tará:ko' ónhka'k néne né:'e aonhà:'a tioiánere'.